नमस्कार, जय हिंद, जय डुग्गर। अज्ज दे इस कार्यक्रम च जेह्ड़ा हर घर तिरंगा मुहिम चला करदी ऐ, अज्ज दे इस विशेष कार्यक्रम च जेह्ड़े अस कवि भ्राऽ बैठे दे आं, उंʼदे च साढ़ी इस डुग्गर अखनूर दी धरती पर जम्मू थमां आए दे न डुग्गर दी खाक जनाब शेख फयाज जी, डोगरी दे बड़े फेमस, प्रसिद्ध, मन्ने परमन्ने दे कवि न। अज्ज इʼनेंगी इतिहासिक जगह दा घूमना, उत्थूं दी जानकारी हासल करना ते विशेष तौर पर डोगरी दे प्रचार ते प्रसार आस्तै एह् बड़ी मेहनत और प्रयासत कम्म करा करदे न। ते अज्ज इʼनेंगी मौका मिलेआ अखनूर च साढ़े कवियें कन्नै मलाटी करने दा, ते इंʼदा अस हार्दिक अभिनंदन, स्वागत करने आं। शेख फयाज जी, चनाब दे कंढे अस बैठे दे आं, ते साढ़े कन्नै गै जेह्ड़ियां दुइयां हस्तियां न, ओह् तुस जानदे गै ओ, साढ़े अखनूर दे प्रसिद्ध गीतकार, संगीतकार, राइटर और गायक रतन भारद्वाज जी। ते मैं जुगल चंद नूं मौका मिलेआ अज्ज इंʼदे कन्नै दो चार गल्लां करने दा। अज्ज दा जेह्ड़ा साढ़ा विशेष कार्यक्रम ओह् इʼयै ऐ कि तिरंगे दे मान सम्मान च अपनी जेह्ड़ी ऐ रचना न, ओह् पेश करनियां न। ते सब तो पैह्लें मैं जेह्ड़ी ऐ ओह् उम्मीद करना, अनुरोध करना अपने रतन भारद्वाज जी हुंदे अग्गें कि तिरंगे दे मान सम्मान च इक दो चार जेह्ड़ी ऐ कोई गीत गजल ओह् दर्शक दे। नमस्कार। अज्ज दे साढ़े परौह्ने श्री फयाज जी और इंʼदे घरा दा परिवार आए साढ़े कोल, अस सारे इंʼदा स्वागत करने आं, वेलकम करने आं जिया पोता घाट अखनूर। ते साढ़े कोल साढ़े कवि अखनूर दे, अखनूर दे प्रसिद्ध कवि न, सुंदर दे जुगल चन्नन। इʼनेंगी कुʼन निं जानदा, इंʼदियां मैक्सिमम रोज रचनां छपदियां रौंह्दियां, में पढ़दा रैह्ना। और अक्सर एह् इंʼदियां मार्तियां बड्डे बड्डे जेह्ड़े चैनल न ओह् करा दे होंदे न, ते में दिखदा, मिगी बड़ा अच्छा लगदा। तो में तुसेंगी किश चमुखे सनाना डोगरी दे और देशभक्ति दे चमुखे में लिखे दे सनाना। एह् इसलै चला करदा ऐ आजादी दा अमृत महोत्सव, ओह्दे उपलक्ष बिच कार्यक्रम होआ करदे न पूरे साढ़े जम्मू कश्मीर च, सारे पूरे हिंदुस्तान च होआ करदे न। और जम्मू कश्मीर च होए न। पिच्छें अस डोगरी प्रोग्राम होआ, सानूं उʼनें बुलाया, तां बी सानूं मौका मिलेआ जाने दा। तो ओह् में सना करना, पैह्ला गै चमुखा गै सना करना कि आजादी दा अमृत महोत्सव आओ जन जन तक पजाचै। आजादी दा अमृत महोत्सव आओ जन जन तक पजाचै। शहीदें दी पुण्यतिथि गी खुशियें कन्नै मनाचै। बहुत अच्छा, क्या बात है। शहीदें दी पुण्यतिथि गी खुशियें कन्नै मनाचै। बिल्कुल, बिल्कुल। गीत उʼनें बलिदानियें दे सभनें मिलियै गाने न। गाने न। बिल्कुल। गीत उʼनें बलिदानियें दे सभनें मिलियै गाने न। लेखा जोखा 75एं बʼरें दा दुनिया गी दिखाचै। अच्छा, वाह, क्या बात। लेखा जोखा 75एं बʼरें दा दुनिया गी दिखाचै। दिखाचै। तो इक और भी कुछ लिखा देखो कि घाटी च सभनें मिलियै, साढ़े घाटी च श्रीनगर च केह् होआ दा, तो रोज सुनदे, रोज दिखदे, बड़ा अपमान होआ करदा साढ़े वीरें दा, साढ़ी माताएं भैनें दा। ओह्दे पर में लिखे दा, छोटा जेहा शार्ट लिखे दा कि घाटी च सभनें फोर्सें मिलियै अभियान हा चलाई दित्ता। अभियान, अभियान। घाटी च सभनें फोर्सें मिलियै अभियान हा चलाई दित्ता। सिरफिरे अलगाववादियें गी जेलें च पुजाई दित्ता। बहुत अच्छे। घाटी च मिलियै फोर्सें अभियान हा चलाई दित्ता। सिरफिरे अलगाववादियें गी जेलें च पुजाई दित्ता। कलंकी बनी गेदी 370 पूरे भारत लेई रतन। बिल्कुल। कलंकी बनी गेदी 370 पूरे भारत लेई रतन। भारत सरकार ने उप्परा बरका गै फाड़ियै टकाई दित्ता। क्या बात है। भारत सरकार ने उप्परा बरका गै फाड़ियै टकाई दित्ता। धन्यवाद। इक होर दिक्खो। दिक्खियै शहादत मेरी, दिक्खियै शहादत मेरी सरबंधी थमां कोआ ऐ। दिक्खियै शहादत मेरी सरबंधी थमां कोआ ऐ। उंʼदे मऊ बब्बै गी मता गै किश फखर बझोआ ऐ। दिक्खियै शहादत मेरी सरबंधी थमां कोआ ऐ। अच्छा, सॉरी, दिक्खियै शहादत मेरी सरबंधियें थमां इक होआ ऐ। मऊ बब्बै गी मता सारा किश फखर बझोआ ऐ। उंʼदे लेई इक होर जन्म लैङ अʼऊं फ्ही रतन। बिल्कुल, बिल्कुल। उंʼदे लेई इक जन्म होर फ्ही लैङ अʼऊं रतन। एह्का जन्म मेरा मां भारती लेई गै होआ ऐ। क्या बात। एह्का जन्म मेरा मां भारती लेई गै होआ ऐ। धन्यवाद। कि 1965 ते 71 आह्ला रथ असें रुकन देना नेईं। 1965 ते 71 आह्ला रथ असें रुकन देना नेईं। तिरंगा भारत मां दा दना बिंद झुकन देना नेईं। वाह, वाह, क्या बात। 1965 ते 71 आह्ला रथ तू रुकन देना नेईं। तिरंगा भारत माता दा दना बिंद झुकन देना नेईं। आतंकियें घुसपैठियें गी चुनी चुनी मकाना। बिल्कुल, बिल्कुल। आतंकियें घुसपैठियें गी चुनी-चुनी मकाना रतन। स्हाब नेईं रक्खना असले दा, मौका उप्पर देना नेईं। स्हाब नेईं रक्खना असले दा, मौका उप्पर देना नेईं। धन्यवाद। तो एक चीज और लिखो। कारगिल पर। कारगिल शौर्य गाथा लिखियै वीरें मान बधाया हा। बिल्कुल। कारगिल शौर्य गाथा लिखियै वीरें मान बधाया हा। मूंह् भन्नियै दुश्मन दा शैल सबक सखाया हा। वाह, वाह, क्या बात है। कारगिल शौर्य गाथा लिखियै वीरें मान बधाया हा। मूंह् भन्नियै दुश्मनें दा सबक शैल सखाया हा। अंबर छूंदे दुर्गम उच्चे पर्वतें उप्पर जाई रतन। अंबर छूंदे दुर्गम उच्चे पर्वतें दे उप्पर जाई रतन। टाइगर हिल पर जाइयै वीरें तिरंगा लहराया हा। वाह, वाह, क्या बात। टाइगर हिल पर जाइयै वीरें तिरंगा लहराया हा। धन्यवाद। एक और लिखो कि स्पेशल 26 दी रात जदूं भारत सरकार ने पुलवामा दे बाद श्रीनगर च स्ट्राइक कीती, एयर स्ट्राइक कीती, ओह्दा नांऽ दित्ता स्पेशल नाइट, 26 दी नाइट। समझे नी? यस। स्पेशल 26 दी रात सारा पाकिस्तान थर्राया हा। बिल्कुल, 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 बिल्कुल। स्पेशल 26 दी रात सारा पाकिस्तान थर्राया हा। उसदे घर घुसियै उग्रवादी कैंपें गी समाया हा। स्पेशल 26 दी रात सारा पाकिस्तान थर्राया हा। उसदे घर घुसियै सारे उग्रवादी कैंपें गी डुआया हा। बिल्कुल। 12 मिराज फाइटर जेट बालाकोट भेजियै रतन। 12 मिराज फाइटर जेट बालाकोट भेजियै रतन। बदला पुलवामा दा सर्जिकल स्ट्राइक करियै मंगाया हा। वाह, वाह, क्या बात, क्या बात। बदला पुलवामा दा सर्जिकल स्ट्राइक करियै मंगाया हा। धन्यवाद। ते होर दिक्खो, दिक्खो, इʼयां गै एफ-16 फाइटर पाकिस्तानी भारती सीमा च आया हा। बिल्कुल। एफ-16 फाइटर। एफ-16 फाइटर पाकिस्तानी भारती सीमा च आया हा। मिग-20 कन्नै अभिनंदन ने उसी मारी गराया हा। मिग-20 कन्नै अभिनंदन ने उसी मारी गराया। गराया। बहुत अच्छा। एफ-16 फाइटर पाकिस्तानी भारती सीमा च आया हा। मिग-20 कन्नै अभिनंदन ने उसी मारी गराया हा। जोश च आइयै दुश्मनें दी सीमा च चली गेआ रतन। जोश च आइयै दुश्मनें दी सीमा च चली गेआ रतन। 60 घैंटे अंदर अभिनंदन वापस आया। वापस आया। 60 घैंटे दे अंदर ते देश वापस आया। वापस आया। ओह् किʼयां आया? एह् जेह्ड़ी अज्ज सरकार ऐ, जेह्ड़ी तुसें वोट देइयै बधाए दा, जेह्ड़ी जी, जी। देइयै बधाए दे न, उंʼदी बदौलत आया। जे परानी सरकारां होंदियां ते चलदा रौंह्दा, उस ने ना भेजना, ना अपना बुलाना। बिल्कुल। एह् उंʼदा कम्म ऐ। असें इस बास्तै इंʼदा सैह्योग करना चाहिदा, उʼनेंगी, मतलब, जिन्ने साढ़ी भारत सरकार ऐ, इसलै शेर बैठे दे, उʼनेंगी सैह्योग करना चाहिदा, उंʼदा साथ देना चाहिदा, अग्गें मिलियै। बिल्कुल, बिल्कुल। तो होर दिक्खो, इक-दो चीज होर सनां। सर्वस्व बलिदान करदे तिरंगा उच्चा रक्खन। बिल्कुल। सर्वस्व बलिदान करदे तिरंगा उच्चा रक्खन, जज्बा देश भक्ति दा नेईं होन दिंदे दफन। सर्वस्व बलिदान करदे तिरंगा उच्चा रक्खन, जज्बा देश भक्ति दा नेईं होन दिंदे दफन। नोटें दा बिछैना भामें चांदी दा तबूत रक्खन। बिल्कुल, बिल्कुल। नोटें दा बिछैना भामें चांदी दा तबूत रक्खन, तिरंगे थमां शैल नेईं होर कोई बी कफन। बिल्कुल। तिरंगे कोला शैल। शैल। नोटें दा बछैना भामें चांदी दा तबूत रक्खन, नोटें थमां शैल नेईं होर कोई बी कफन। धन्यवाद। इक चीज होर सना करना। मान सम्मान दा थाह्‌र भारत साढ़ा चंगा ऐ। मान सम्मान दा थाह्‌र भारत साढ़ा चंगा ऐ। पर्वतें उच्च हिमालय ते नदियें च गंगा ऐ। गंगा ऐ। पर्वतें च हिमालय ते नदियें च गंगा ऐ। च गंगा ऐ। फर फर करियै जो झुलदा रौंह्‌दा असमान च, फर फर करियै जो झुलदा रौंह्‌दा असमान च, साढ़ी आन बान शान पहचान साढ़ा तरंगा ऐ। साढ़ी आन बान शान पहचान साढ़ा तरंगा ऐ। इक होर इʼयै ओह् सनांदे न, ठीक ऐ? कि जिंदां जिʼनें वीरें दित्तियां रूप उंʼदा धारेओ। जिंदां जिʼनें वीरें दित्तियां रूप उंʼदा धारेओ, तुस ओह् बनेओ। बिल्कुल, बहुत अच्छे। जिंदां जिʼनें वीरें दित्तियां रूप उंʼदा धारेओ, गीत गाओ उंʼदे नेईं उʼनेंगी बसारेओ। जिंदां जिʼनें दित्तियां रूप उंʼदा धारेओ, गीत गाओ उंʼदे नेईं उʼनेंगी बसारेओ। उच्चा रवै म्हेशा रतन भारत मां दा तिरंगा, उच्चा रवै म्हेशा रतन भारत मां दा तिरंगा। मान सम्मान करियै इसी होर बी निखारेओ, मान सम्मान करियै इसी होर बी निखारेओ। धन्यवाद। बहुत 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 अच्छा। शुक्रिया रतन भारद्वाज जी, तुसें आज़ादी दे इस विशेष पर्व उप्पर जेह्‌ड़े इतिहासिक शहीद हे, उंʼदी बी शान गाथा सनाई ते हून जेह्‌ड़े नमीं पिछले बर्ष होई दी ऐ, बीती दी ऐ, ओह् बी तुसें प्रत्यक्ष रूप च दर्शकें अग्गें रक्खियां। उंʼदा हार्दिक अभिनंदन, स्वागत। ते हून जेह्‌ड़े साढ़े अज्ज दे विशेष परौह्‌ने न, खास करियै शेख फैज जी, असें ज्यादातर इʼनें गै सुनना ऐ जिʼनें इस कार्यक्रम च बी विशेषता दित्ती दी ऐ। शेख फैज जी। सारें कोला पैह्‌लें में जुगल जी दा और रतन जी दा शुक्रिया अदा करना, जिʼनें मी इस पावन घाट उप्पर औने दा मौका दित्ता और अज्ज मेरे कोला आज़ादी दे अमृत महोत्सव उप्पर तिरंगे दे मुतल्लक कविता सुनने दी इच्छा जताई। और में अपनी अज्ज कविता जेह्‌ड़ी ऐ, मेरा तिरंगा, अज्ज इस मौके पर सनाना चाह्‌न्नां। मी इजाज़त ऐ सर? बिल्कुल, बिल्कुल। मेरी कविता ऐ, एह्‌दा शीर्षक ऐ मेरा तिरंगा। मेरा मान सम्मान मेरी शान तिरंगा, मेरा मान सम्मान मेरी शान तिरंगा। मेरा रोब रुतबा मेरी जिंद जान तिरंगा। जान तिरंगा। मेरा रोब रुतबा मेरी जिंद जान तिरंगा। मेरा वतनी सोह्‌ना मेरी पन्छान तिरंगा, मेरा वतनी सोह्‌ना मेरी पन्छान तिरंगा। मेरा प्यारा न्यारा मेरी आस तिरंगा। मेरा प्यारा न्यारा मेरी आस तिरंगा। मेरा वतन हिंदुस्तान मेरी निशानी तिरंगा, मेरा वतन हिंदुस्तान मेरी निशानी तिरंगा। वाह, वाह। मेरा उच्चा झुलदा मेरी, वाह, वाह, जिंदगानी तिरंगा। वाह, वाह। मेरा उच्चा झुलदा मेरी जिंदगानी तिरंगा। वाह। मेरा सांझा भागला मेरी हिम्मत तिरंगा। मेरा गीत संगीत मेरी कविता तिरंगा। बहुत शाबाश ऐ, बहुत, बहुत, बहुत। मेरा उच्चा झुलदा मेरी जिंदगानी तिरंगा। मेरा सांझा भागला मेरी हिम्मत तिरंगा। मेरा गीत संगीत मेरी कविता तिरंगा। वाह, वाह, वाह। मेरा जीना मरना मेरी गैरत तिरंगा। बहुत खूब, बहुत खूब। मेरा जीना मरना मेरी गैरत तिरंगा। मेरा उच्चा सुच्चा, मेरा उच्चा सुच्चा मेरी आवाज तिरंगा। मेरा आगाज पैह्‌ला मेरी धड़कन तिरंगा। मेरा मान सम्मान मेरी शान तिरंगा। वाह, वाह। मेरा मान सम्मान मेरी शान तिरंगा। बहुत खूब। शुक्रिया। जय हिंद, जय डोगरी। और कुछ होर होऐ ते? नेईं, तुसें गी सुनना होऐ ते तुसें। बहुत, बहुत तुसें मिगी बी इमोशनल करी ओड़ेआ, एकदम पावरफुल और जोश भरी ओड़ेआ मेरी रग रग च, इस तिरंगे दे मान सम्मान च। इजाजत होऐ ते में बिल्कुल, बिल्कुल, तुसें बी सुनना। कुछ चंद लाइनां बोली सकना अपनी मां भारती दे शान च। गद्दारों को दफनाना भी मत, गद्दारों को दफनाना भी मत, हिंदुस्तान की माटी में, इनकलाब के नारे लगेंगे अब कश्मीर की घाटी में। वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। गद्दारों को दफनाना भी मत हिंदुस्तान की माटी में, वंदे मातरम के नारे लगेंगे अब कश्मीर की घाटी में। बहुत अच्छे। अगली चार लाइनें हैं। देवियों के गर्भ से शहीद पैदा होते हैं, देवियों के गर्भ से शहीद पैदा होते हैं, भारत में हमेशा अभिजीत पैदा होते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। भारत में हमेशा अभिजीत पैदा होते हैं, गद्दारों को जन के भी रोती हैं माताएं, जिनकी कोख से ऐसे बदनसीब। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे, बिल्कुल सच। बिल्कुल सच। अब मैं एक छोटा सा गीत ही है। सर, ये तो एक सुनाने के लिए तो मतलब बड़ा अच्छा हो गया। तो मुझे तो सुनाया, बड़ा अच्छा चीज। देवियों के गर्भ से, देवियों के गर्भ से शहीद पैदा होते हैं। भारत में हमेशा अभिजीत पैदा होते हैं। गद्दारों को जन के भी रोती हैं माताएं, जिनकी कोख से ऐसे बदनसीब पैदा होते हैं। वाह। क्या बात, वाह। छोटा सा गीत है, ये सभी भारतवासियों के लिए है। भारत की शान में है, माँ भारती की शान में है। भाई भतीजा, अपने भाई बंधु की। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया हूँ। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया हूँ। ना हिंदू हूँ, ना मुस्लिम हूँ, मानवता का साया हूँ। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया हूँ। ना हिंदू हूँ, ना मुस्लिम हूँ, मानवता का साया हूँ। ना टुकड़ों में बंटो इस मुल्क को, ना धर्मों में लोगों को। वाह, वाह। न टुकड़ों में बंटो इस मुल्क को, न धर्मों में लोगों को। जियो और जीने दो सबको, जियो और जीने दो सबको, यही पैगाम लाया हूँ। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया हूँ। वतन की सरजमीं पे पाँव जो रख के चूम लेते हैं, वतन की सरजमीं पे पाँव जो रख के चूम लेते हैं। मैं उनके सामने अपना, मैं उनके सामने अपना ये शीश झुकाने आया हूँ। भारत माँ का बेटा हूँ, मानवता का साया हूँ। वाह, वाह, बहुत अच्छा। जो नफरत के बाणों से देश को रोज जलाते हैं। क्या साहब? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। जो नफरत के बाणों से देश को रोज जलाते हैं, मैं उनकी आग के शोले, मैं उनकी आग के शोलों को फूल बनाने आया हूँ। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। शुक्रिया, मेहरबानी। मैं उनकी आग के शोलों फूल बनाने आया हूँ। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया हूँ। जिन्होंने देश को अपने लहू से आजाद कराया है, जिन्होंने देश को अपने लहू से आजाद कराया है, मैं उनकी शान में लिख कर, क्या बात। मैं उनकी शान में लिख कर ये अपने गीत लाया हूँ। वाह, वाह। मैं उनकी शान में लिख कर ये अपने गीत लाया हूँ। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया। मैं चाहूँगा कि जो पहली लाइन है, मुखड़ा है, वो मेरे साथ, ठीक है, मुझे तसल्ली मिलेगी, सम्मान मिलेगा। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया हूँ। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया हूँ। ना हिंदू हूँ, ना मुस्लिम हूँ, मानवता का साया हूँ। मैं हिंदुस्तान का बेटा हूँ, भारत माँ का जाया हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत अच्छा, बड़ी अच्छी है।